Антрацит балһснд намрин-үвлин түләнә кемд белдвр кех кергтә материалмуд күрггдв. Коммунальн предприятьмуд болд болн пластик турвас, түләнә систем, усар тетклһнә сурвлҗс, ор аясх, цемент болн талдан чигн тоотс авцхав. Дәкәд болхла Антрацит цөөкн долан хонгудын эргцд Хальмгин ЖКХ-н болн энергетикин, усна сурвлҗна багмуд теткдг көдләчнрәс тогтсн аварийн-ясврин бригад көдлҗәнә. Урднь эн җил регионмуд дунд хамцу үүлдвр тогтах бооца авгдсн билә. Энүнд ЖКХ-н объект босхх пункт орсмн. Шин регионмуд дөңнлһнә кергт орлцлһн маднд ик даавр болҗана. Әрәсән Президентин Владимир Путина даавриар Луганск Народн Республикин Антрацитовск районла шунмһаһар көдлҗәнәвидн гисн тоолврарн региона толһач Бату Хасиков хувалцв. Хальмгин Яшкулин районд шүлкә гем эклсн гиҗ тоолгдҗах орм уга кегдв. Эн үүлдвр күцәхин төлә региона МВД-н, МЧС-ин, Россельхознадзорин, эрүл-менд харлһна министерствин, муниципалитетин болн эн төрәр соньмсҗах органмудын болн ведомствин элчнр орлцв. Орлцх үүрвр авсн экспертнр болҗ эн сурһульд Әәдрхнә, Волгоградск, Ростовск областьмудын, Дагестана, Чеченск Республикин болн Ставропольск крайин элчнр ирв. Сурһулин домгар хошт хөд шүлкә гемәр гемнсмн. Хальмгин ветеринарин заллт ишкдләр шүлкә гемиг дорнь уга кех керг-үүлдврин комплекс күцәв. Аштнь экспертнр сурһулин дамшлтын белдврин өөдән чинр темдглҗ, күцәсн кергиг сән гиҗ тоолв. Хальмг ик сурһульд «Ик төсвсүр кеҗәх түрүн ишкдл» грантын төсв күцәгдҗәнә. Эн керг негдлтс бүрдәлһн, бичкдүдин болн баһчудын зөв харлһн, төрскнч сурһмҗ, баһчудын медиа, баһчудыг көдлмшт орулһн болн эднә хойрдгч көдлмш, келн-улс дундк хәрлцән болн буйнч керг долан янзар болхмн. 2022-гч җилин ноха сарла «Ик төсвсүр кеҗәх түрүн ишкдл» төсв нүүрләчнрин җисән марһана дииләчин негнь болсмн. Энүг бүрдәлһнд 6 сай шаху арслң мөңгн йилһгдсмн. Амур-Сананын нертә дегтрин саңд Роза Суфировна Сармуткинад нерәдсн «Здесь былое чудно веет обаянием своим» дегтрин презентац болв. Харһлт олниг дөңнлһнә штабд давв. Керг-үүлдврт орлцхар Роза Сармуткина цуг нәәҗнр ирҗ, дегтрин дүр болсн күүнд нерәдсн сәәхн седклән медүлв. Хамдан давулсн холҗ одсн җилмүдин тускар эдн йир бүләнәр тодлв. Дегтрин түүрвәчнр Хальмгт, теегт нерәдсн ухан-седклиг умшачнрт күргв. Правительствин сүүрин баһ залд Хальмг Таңһчин арһлачнрин зөвәр үүлддг уполномоченн Әрәсән Федерацин Президентин уполномоченн аппаратла арһлачнрин зөв харсдг 2022-гч җил административн дарлтын индекс төрәр төгрг ширә давулв. Энүнә көдлмшт Хальмг Таңһчин экономикин болн хулд-гүүлгәнә министр Андрей Чиджиев, таңһчин прокурор Виталий Семенченко, Ар Каспийск район дунд үүлддг йиртмҗ харлһна прокурор Олег Рожков, дәкәд болхла бүртклһнә шалһлтын органмудын һардачнр болн элчнр орлцв. Селвлцәнә орлцачнр индексин һол үзмҗәр күүндв. Хальмг Таңһч Өмн федеральн округин субъектмуд дунд дөрвдгч орм эзлв. Энүнд Әрәсән цуг субъектәр болн цөөкн федеральн йосна тоод орн-нутгт давулдг керг-үүлдврмүдин 58 процентнь орна. Региона арһлачнрин зөвәр үүлддг уполномоченн Оксана Эрдни-Горяеван келсәр, орн-нутгт бүртклһнә шалһлтын үүлдвр, мана зака болн йос олзлдг дамшлт шин девсңд һарв. Элстд дунд профессиональн эрдм-сурһулин көдләчнриг күндллһнә керг-үүлдвр давв. Хойрдгч җил дарань хулһн сарин 2-ла СПО-н көдләчнр эврә профессиональн байрин өдр темдглҗәнә. Эндр өдр Хальмгт 11 учрежденьс бәәнә, эднә нәәмнь региона чинрт, һурвнь федеральн чинрт болна. СПО-н өдр темдгллһиг угтҗ, Элстд профессиональн-техническ эрдм-сурһулин багшнр, производственн сурһулин мастермуд региона болн федеральн чинртә дипломсар, ханлтын хашкудар ачлгдв. Өдгә цагт таңһчд көдлмшин профессин эрдмтә баһчуд белдлһнд ик оньг тусхагдҗана. Хальмгин техникумин, колледжин оютнр, баһ наста профессионалмуд WorldSkills региона чемпионатд региона болн үндсни девсңд өөдән чинртә белдвр авсан үзүлнә. «Зелёный луч» экогегәрлгч марафон Хальмгт эклв. Төсв баһчудын кергәр үүлддг агентствин дөңгиг грантар авв. Төсвин түүрвәч Юлия Бирюкован келсәр, энүнд кесг керг-үүлдврмүд орна. Баһчудт кергтә экозаңг бүрдәхд нөкд болдг экоквест, хойрдад эдл-уш эдлһнә тусин болн нань чигн талдан тоот, дәкәд болхла субботник давх, энүнә йовудт эргндк һазрт ноһан урһмл суулһгдхмн.